Tóɖómitɔ́ lɛ́ɛ, mi kúdó zǎnzǎn. Égbé nyí axɔ́súzángbe azǎn 19gɔ́ gbe ɔ́, mi mɛ e nyí agbo xwé gbe tɔn lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí asú kpó asi kpó sín akpáxwé ɔ́, kɔndókpɔ́ ɖe, nǔkiko ɖe. Mi mɛ ma ka ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi ǎ, mi ná mɔ ɖɔ jló wǔvɛ́ kpɛɖé ná tíin nú mi ɖo égbé sín azǎn gbe. Mi ka ná tunwun ɖɔ jló mi mɛ e nyí Bélier lɛ́ɛ ɔ́, akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, è ɖɔ jló nukɔnyiyi ná tíin nú mi, ɖuɖéjí ná tíin nú mi ɖo akwɛ́ sín akpáxwé. Amɔ̌ tafɛ́nmɛ ná dó tagba nú mi ɖo égbé sín azǎn gbe. É ka nyí azɔ̌ sín akpáxwé wɛ ɔ́, è ɖo ɖiɖɔ wɛ kpowun ɖɔ jló mi mɛ e nyí Bélier lɛ́ɛ ɔ́, mi má jɛ afla ó, awakanmɛ ní má ku mi ó. Mi ní tunwun ɖɔ jló wezun mitɔn lɛ́ɛ ɔ́, mi ná ɖu le tɔn ɖo din zaanɖé din. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ nyí wěkwín 11gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí agbozukanmɛ tɔn lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ hwɛ mɛ e ɖó asi alo hwɛ mɛ e ɖó asú ɔ́, a nǐ tunwun ɖɔ jló xomɛsin kpɛɖé ná wá. Mɛɖé gbe ma se kpɛɖé ná wá ɖo égbé sín azǎn gbe ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Hwɛ mɛ ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ɖó asi ɔ́, a nǎ mɔ ɖɔ jló wǎn yíyí ɖě a ma ɖó nukún ǎ, alo mɛ ɖě a ma ɖó nukún ɖó wɛ ǎ, mɛ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é wɛ ná byɔ́ gbɛzán towe mɛ bɛ́ sín égbé. Có ɔ́, é ka nyí akwɛ́ sín akpáxwé wɛ ɔ́, è ɖo ɖiɖɔ wɛ ɖɔ jí mi ní bló dɛ̌dɛ̌, ɖó akwɛ́zínzán wutuwutu ɔ́, é kún nyɔ́ ó. Amɔ̌ ní mi sɔ́ ayi ɖó te ɔ́, mi ná kpé wú bó ná gló nǔ mɔ̌kɔtɔn. É ka nyí lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé wɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Mi wá nɔví mǐtɔn e nyí Taureau ɖokpó ɔ́ lɛ́ɛ gɔ́n, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jló azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jló nukɔnyiyi ná tíin nú mi, bɔ nǔ e ɖó nukún mi ɖe azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná nyí mi kpatɔ́. Nǔ e mi ko sɔ́ ɖó te lɛ́ɛ ɖo azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn mi ná jɛ le tɔn ɖu jí bɛ́ sín égbé. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ nyí wěkwín 13gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e nyí we ɖo bǔ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jló xomɛsin ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, a nǐ tunwun ɖɔ jí nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, a nǎ ɖibla nyí mimɔtɔ́ ɖo égbé sín azǎn gbe. É ka nyí akwɛ́ sín akpáxwé wɛ ɔ́, è ɖo ɖiɖɔ wɛ ɖɔ jló akwɛ́zínzán ɖó xwé gbe ɔ́, é ná sukpɔ́ nú mi kpɛɖé ɖo égbé sín azǎn gbe. Nǔ mɔ̌kɔtɔn, é ka nyí nǔ bó nyí nǔ dandan mɛ bɔ è ɖo nǎ bló ɔ́, mi ɖó ná nyí bǐblótɔ́. Mi mɛ e ka nyí Gémeaux lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jló lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ bɔ wǔvɛ́ ɖěbǔ ná ɖe nú mi ǎ. É ka nyí azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, è ɖɔ nú mi ɖɔ jló planète e nyí Jupiter ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖagbe ná wa nú mi wɛ. Amɔ̌ mi ka ná bló dɛ̌dɛ̌ nú ayǐkúngban xixɔ alo xwé xixɔ, nǔ e ko nyí ayǐkúngban sín akpáxwé lɛ́ɛ bǐ ɔ́, mi ní bló dɛ̌dɛ̌ ná ɖo égbé sín azǎn gbe. Wěkwín e ka nyɔ́ nú mi ɔ́, wěkwín 14gɔ́ ɔ́ wɛ nyɔ́ nú nɔví mǐtɔn e nyí Gémeaux lɛ́ɛ. Mi mɛ e nyí agǎsá lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jló awǎjijɛ ɖe, kɔndókpɔ́ ɖe, xó ɖɔ ɖo mɛɖée gbe mɛ ná ɖe nú nɔví mǐtɔn e nyí Cancer lɛ́ɛ ɖo égbé. Hwɛ mɛ e ka nyí Cancer bó ma ɖó asú alo bó ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó égbé ɔ́, pɛ́pɛ́pɛ́ azɔ̌ ná sukpɔ́ nú we. É kún ka ná nyí énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n bɔ wǎn yíyí ɔ́ é kún ná hán ɖo lan towe mɛ ó. É ka nyí akwɛ́ sín akpáxwé wɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó ní a ba nǔ dó ganjí ján wɛ ɔ́, un ɖi ɖɔ jí ɖó akwɛ́ li ɔ́ é ná hún nú we dandan ɖo bɛ́ sín égbé sín azǎn gbe. Mi mɛ e ka ɖo Cancer nyí wɛ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, nǔ ɖokpó ɖě ná dó tagba nú mi kpowun ɔ́ wɛ nyí ɖɔ jí ɖó, mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó amlɔmadɔ́ é ná ɖibla dó tagba kpɛɖé nú mi ɖo égbé sín azǎn gbe nú mi mɛ nyí Cancer lɛ́ɛ nɛ́. Cancer ɖokpó ɔ́ lɛ́ɛ, mǐ ka ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mi ná ɖo jógúnjógún ɖo azɔ̌ mitɔn mɛ, bɔ linlin mitɔn lɛ́ɛ gěgé ná nyí wiwa ɖo azɔ̌ mɛ. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ nyí wěkwín 20gɔ́ ɔ́, é wɛ wa ɖagbe nú nɔví mǐtɔn e nyí Cancer ɖě ja xo loterie sín nǔ lɛ́ɛ. Mi mɛ ka nyí kinikíní lɛ́ɛ ɔ́, bó ɖó asú alo bó ɖó asi ɔ́, è ɖɔ jí ɖó ayihún ɖěbǔ jló mi hǔn, mi ní tɛ́nkpɔ́n bó da ɖo égbé sín azǎn gbe. Có ɔ́, mi mɛ e ka ɖó asú alo mi mɛ e ɖó asi lɛ́ɛ ɔ́, mi mɔ ɖɔ jí ɖó mi kún ná ɖó linlin ɖokpó ɔ́ ó, mi kún ná ɖó mɔjɛmɛ ɖokpó ɔ́, mǐdɛɛ kpó asi mitɔn kpó alo mǐdɛɛ kpó asú mitɔn kpó. Énɛ́ ɔ́ ka ná zɔ́n bɔ xomɛsin ɔ́ ná sukpɔ́ kpɛɖé. Akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, é kún ná nylá nú mi dín ɖo égbé sín azǎn gbe ó. Có ɔ́, mi ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí mi ka já bɛ́ akwɛ́ ɖó nǔɖé mɛ ɔ́, mi ní lin tamɛ kpɔ́n ganjí. Amɔ̌, nǔ e mɛ mi ná bɛ́ akwɛ́ dó bɔ é ná nyɔ́ nú mi tawun ɔ́, nǔ e mi ná xɔ, bɔ azɔ̌ mitɔn é ná lɛ́ vɔ ɖó nukɔnyiyi, azɔ̌wanú yɔ̌yɔ́ ɖě tɔn lɛ́ɛ ɔ́, mi bɛ́ akwɛ́ ɖ'é mɛ ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn ɖagbe ná tɔ́n nú mi ɖ'é mɛ. Mi ka ná tunwun ɖɔ jí ɖó planète e è ylɔ́ ɖɔ Jupiter ɔ́, é ɖo ɖagbe wa nú mi wɛ ɖo agbaza mɛ. Amɔ̌, nǔ ɖokpó ɖě ná vɛ́ mi kpɔ́n ɔ́, é nyí ɖɔ jí ɖó è ma ɖu nǔ zɛ̌ xwé wú ó, è ma nu ahan zɛ̌ xwé wú ó. Có ɔ́, mi ka lɛ́ vɔ tunwun ɖɔ jí ɖó ényí azɔ̌ sín akpáxwé wɛ ɔ́, mi mɛ e nyí Lion lɛ́ɛ ɔ́, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé ɔ́, è ɖo ɖiɖɔ wɛ ɖɔ jí ɖó linlin mitɔn lɛ́ɛ gěgé ná nyí wiwa ɖo azɔ̌ mɛ ɖo égbé, bɔ nǔ e mi lɛ́n ɔ́, mi kpé wú bó bló ján wɛ ɔ́, é ná nyɔ́ nú mi ɖo azɔ̌ mɛ. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ nyí wěkwín tɛ́nwegɔ́ ɔ́. Mi mɛ e nyí nyɔ̌nu ɖo alɔ jí bó ɖó asú alo bó ɖó asi lɛ́ɛ ɔ́, mi mɔ ɖɔ jló égbé ɔ́, ɖě mi ná bló gbɔn bɔ wǎn yíyí ɔ́ ɖě ná lɛ́ jɛ ɖě jí ɔ́, mi ná ba, bɔ mi ma ka lɛ́ nyɔ́ bló ǎ. Súnnu ɖěvo ná jló mi alo nyɔ̌nu ɖěvo ná jló mi, é kún ka nyí walɔ ɖagbe ó. Mi mɛ e nyí Vierge ɖokpó ɔ́ lɛ́ɛ, mǐ ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí mi mɛ ma ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi ǎ, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó égbé ɔ́, gbɛtɔ́ ná ylɔ́ mi bó ná ba bó ná ɖɔ xó wǎn yíyí sín xó nú mi, bɔ è ɖɔ jí ɖó nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, è ma cí xwíí ɖé kɔn ó. Bó ka tunwun ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɖésú ɔ́, ɖagbe sín ali ná hun nú nɔví mǐtɔn e nyí Vierge lɛ́ɛ, amɔ̌ è nǐ nyɔ́ akwɛ́ zán tawun. Bó tunwun ɖɔ jló akwɛ́zínzán pɛ́pɛ́pɛ́ é besoin bɔ è ɖǒ ná zán ɖo xwé gbe, è ɖǒ ná nyí zǐnzántɔ́. É kún ka nyí nǔ bǐ jɛ́n è nǎ xɔ wá xwé gbe dandan ó. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Vierge lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jló lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, è ɖo ɖiɖɔ wɛ ɖɔ jló nǔ e è hɛn è ná zán, ényí nǔɖé wɛ ɖo xomɛ dán nú mi wɛ ɔ́, ényí slá ɖé wɛ mi ná nu, mi ní tɛ́nkpɔ́n bó nu. É ná zɔ́n bɔ mi ná mɔ miɖée mɛ ganjí ɖo agbaza mɛ. É ka nyí azɔ̌ sín akpáxwé wɛ ɔ́, è ɖo ɖiɖɔ wɛ kpowun ɖɔ jló ní ényí ɖɔ è jǎ sɔ́ linlin ɖé ɖó te, è jǎ sɔ́ nǔwiwa ɖé ɖó te ɖó azɔ̌ mɛtɔn sín akpáxwé, è ɖɔ jí nǔ mɔ̌kɔtɔn è ma xo kpɔ́n, è nǐ bló, ɖagbe ná tíin mɛ ɖo akpá énɛ́ xwé. Wěkwín e ka ná zán nyí wěkwín 19gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí nǔdágan lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jló nǔkiko ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin, gběkplí gběkplí tíin. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú ǎ, hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nyí ɖɔ jí hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌, bó tunwun ɖɔ jló mɛ a jǎ yí wǎn ná é kún ná nyɔ́ nú we ó, ɖó mɛ e ko ɖo asúxwé alo mɛ e ɖó asi tɔn wɛ a jǎ yí wǎn ná, alo mɛ e ɖo togúdo ɔ́, è ɖɔ wǎn yíyí mɔ̌kɔtɔn, é kún já yi nukɔn ɖé, hwɛ ní dó gǔdo wǎn yíyí mɔ̌kɔtɔn. Hwɛ mɛ e ka nyí balance ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jló ní nǔ ɖe xixɔ jló we, nǔ ɔ́ tlɛ vɛ́ axi wɛ a bɔ a mɔ ɖɔ jló nǔ mɔ̌kɔtɔn é ná bló plaisir nú mi bɔ a ɖó akwɛ́ tɔn ɔ́, hwɛ ní xɔ, é ná zɔ́n bɔ a nǎ ɖo ganjí ɖo agbaza towe mɛ. Azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jló nukɔn e ná tín nú nɔví mǐtɔn e nyí balance lɛ́ɛ, ní mi wlí bónú azɔ̌ mitɔn ganjí ján wɛ bó yá wǔ fɔ́n zǎn ɖé wú ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ jló é ná nyí mi kpatɔ́ bɔ nǔ ɖe lɛ́ɛ jló mi bɔ mi já bló ɖo égbé ɔ́, mi ná kpé wú bó ná nyí biblótɔ́. Wěkwín e mi ka ná zán é wɛ nyí wěkwín 52gɔ́ ɔ́. É ka nyí lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mi ní cɔ́ miɖée ganjí ɖo égbé sín azǎn gbe. Mi mɛ e nyí ahɔn kléklé lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jló asú kpó asi kpó sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ wǔvɛ́ ɖěbǔ ǎ, nǔkíko ɖe, awǎjijɛ ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin, kɔndókpɔ́ ɖe nú mi. Mi mɛ ma ka ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jló káká có bɔ zǎn ná kú égbé din ɔ́, mɛ e ná nyí asú nú mi alo mɛ e ná nyí asi nú mi ɔ́, mɛ mɔ̌kɔtɔn mi ná ɖibla nyí kpíkpétɔ́. É ka nyí akwɛ́ sín akpáxwé wɛ ɔ́, è ɖo ɖiɖɔ ɖɔ è nǐ bló dɛ̌dɛ̌ ɖó pɛ́pɛ́pɛ́ akwɛ́ ɔ́ zínzán e jló mi bɔ mi ná zán ɖó nǔɖé lɛ́ɛ mɛ. È ka ɖɔ jló ayi mɛtɔn ní ɖo te bónú è nǐ bló économie kpɛɖé ɖo égbé. Tlala akwɛ́ bɛ́ ɖó ɖogbongba sín nǔ élɔ́ lɛ́ɛ mɛ ɔ́, è nǐ bló dɛ̌dɛ̌. Nǔ e yovó ylɔ́ ɖɔ jeu de hasard é ma byɔ́ mi gidigidi ɖo égbé sín azǎn gbe ó. Lokpó mitɔn e ka nyí scorpion lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun hwɛ mɛ ɖě ma sɔ́ gbéjé lanmɛ towe kpɔ́n ǎ, é lín ɔ́, hwɛ ní tɛ́nkpɔ́n gbéjé lanmɛ towe gbɔn. Nǔ e yovó ylɔ́ ɖɔ bilan général ɔ́, a sixú bló ɖo égbé ɔ́, é ná nyɔ́ nú we ganjí. Có ɔ́, mi mɛ ka scorpion nyí lɛ́ɛ ɖésú ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jló azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ jló awǎjijɛ ná ɖe. Ta ɖagbe ná tín nú mi ɖo azɔ̌ sín akpáxwé. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ nyí wěkwín tɛ́nwegɔ́ ɔ́. Mi mɛ e nyí gǎdatɔ́ lɛ́ɛ bó ɖó asú alo bó ɖó asi ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jló linlin ɖě ɖo mi ɖe ɔ́, mi ná ba bó ná má xá asú mitɔn, bɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn ka ná nyí awǎjijɛ ɖo xɔ ɔ́ sá. Mi mɛ ma ka ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jló mɛ e kpó mi kpó kó ɖo kpɔ́ é lín, mɛ e kpó mi kpó kó má mɛ mɔ̌kɔtɔn sín nǔ e ná jɛ mitɔn jijɛ jí bɛ́ sín égbé. Mi ka ná tunwun ɖɔ jló akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, è ɖo ɖɔ jló è jǎ zán akwɛ́ ɖé, alo è jǎ sɛ́ akwɛ́ sɛ́ ɖó ɖo nǔɖé mɛ ɔ́, è ɖɔ ayi mɛtɔn ní ɖo te ɖo nǔ ɔ́ sín akpáxwé. É ka nyí lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, è ɖɔ jló xɛsi ɖěbǔ kún ɖe nú mi ɖo égbé sín azǎn gbe ó, mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Ényí azɔ̌ sín akpáxwé wɛ ɔ́, è ɖo ɖɔ jló ní nǔɖé lɛ́ɛ ɖe, alo mɛɖé wá ná mɛ nǔnywɛ́ ɖé ɖo nǔɖé kɔn, ɖo azɔ̌ mɛtɔn sín akpáxwé ɔ́, è ɖɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn è sɔ́ ɖó walɔ mɛtɔn mɛ ɔ́, é ná nyí ɖagbe nú mɛ ɖo gbɛzán mɛtɔn mɛ, bó ná nyí ɖagbe nú mɛ ɖo azɔ̌ mɛtɔn kɔn. Wěkwín e ka ná zán wɛ wěkwín tɛ́nnɛgɔ́ ɔ́. Mi mɛ nyí yɛhwezogbannɔ lɛ́ɛ, bó ɖó asú alo bó ɖó asi lɛ́ɛ ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jló xomɛsin kpɛɖé ná wá mi tɛ́ntin, ɖó étɛ́wútu wǐwhan ná sukpɔ́, wǐwhan ná zɔ́n bɔ xomɛsin ná wá asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Mi mɛ ma ka ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi lɛ́ɛ ǎ, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jló, mi ní tunwun ɖɔ jló ɖěe mi ná bló gbɔn, bɔ wǎn yíyí ná tín nú mi ɖo égbé ɔ́, é sín tamɛ mi ná lin. É ka nyí akwɛ́ sín akpáxwé wɛ ɔ́, è ɖo ɖiɖɔ ɖɔ jló mi ní bló dɛ̌dɛ̌, ɖó akwɛ́zínzán wutuwutu ɖé ná wá nú mi ɖo égbé, bɔ mi ná zán akwɛ́ gbɔ. É ka nyí lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé wɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú nɔví mǐtɔn e nyí capricorne lɛ́ɛ ɖɔ jló amlɔmadɔ́ ná dó tagba nú mi ɖo égbé, bɔ dlɔ̌ gěgé ka ná tín bɔ mi ná nyí kúkútɔ́. É kún ka ná nyí dlɔ̌ nyanya wɛ ó. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ wěkwín tɛ́nnɛgɔ́ ɔ́, é wɛ nɔví mǐtɔn e nyí capricorne lɛ́ɛ tɔn bɔ yě ná nyí zǐnzántɔ́ bɔ ɖagbe ná tín nú yě. Mi mɛ e ka nyí verseau lɛ́ɛ, bɔ mǐ nɔ ylɔ́ ɖɔ sinkɔntɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jló, égbé sín azǎn gbe ɔ́, mi kún ná ba bónú mi mɛ e nyí verseau bó ma ɖó asú bó ɖó asi lɛ́ɛ ǎ, mi kún ná ba bónú mɛ e mi ná kpé, bɔ sɔ tlóló kpɔn mi ná lɛ́ vɔ́ ba mi ɖé kpo ɔ́, mi kún ba nǔ mɔ̌kɔtɔn ɖěbǔ ɖo égbé sín azǎn gbe ó. Mi mɛ e ka ɖó asú alo mi mɛ e ɖó asi ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jló, égbé sín azǎn gbe ɔ́, nǔkíko ɖě kún ná ɖe ó, xomɛsin kún ná ɖe ó, nǔkíko ɖésú kún ná lɛ́ vɔ́ ɖe ó, mɛ ɖokpó ɖokpó ná kúncɛ́n kúncɛ́n ɖo akpá tɔn xwé. Có ɔ́, mǐ ka ná ɖɔ mi ɖɔ jló, hwɛ mɛ nyí verseau ɔ́, a nǐ tunwun ɖɔ jló ɖagbe ná sín ali já hun nú we ɖo akwɛ́ sín akpáxwé, bɔ a ɖó linlin ɖagbe ján wɛ ɔ́, a nǎ mɔ ɖɔ jló akwɛ́ li ɔ́ ná hun nú mi. Amɔ̌ akwɛ́ li ɔ́ ná hun ganjí, có ɔ́, è ka ná lɛ́ vɔ́ bló dɛ̌dɛ̌, bó kún ná bɔ kpɛ e ɖo mɛ sí ɔ́ ɖésú ɔ́, è kún ná bɛ́ ɖó nǔ e ma mɔ do ná ǎ mɛ ó. Mama nǔ mɔ̌kɔtɔn é ná vɛ́ wǔ nú mɛ. É ka nyí lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé wɛ ɔ́, è ɖɔ jló è yá wǔ dɔ́ amlɔ mɛtɔn ɔ́, é ná kpé nú mɛ hú è ɖo ahan nu wɛ káká bɔ ayǐ ɖibla hɔ́n, é kún nyɔ́ ó. Lokpó mitɔn e ka nyí verseau lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jló hwɛ mɛ e ba bó ná bló nǔɖé, hwɛ mɛ e ɖo nǔɖé kɔn ɖo azɔ̌ mɛ ɔ́, è ɖo ɖiɖɔ kpowun ɖɔ jló hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌, bó tunwun ɖɔ jló ní linlin ɖěbǔ tlɛ ɖe alo nǔ ɖěbǔ ɖe a ba jǎ bló azɔ̌ sín akpáxwé bɔ é nyí nǔ ɖaxó bɔ é nyí nǔ bó ná lɛ́ vɔ́ ɖyɔ́ nǔ gěgé ɖo azɔ̌ mɛ ɔ́, hwɛ ní nɔ te jɛ azǎn ɖěvo gbe hwɛ̌ có bɛ́ nǔ mɔ̌kɔtɔn bibló. Wěkwín e ka nyɔ́ nú ɔ́, wěkwín tántɔngɔ́ wɛ. Mi mɛ nyí hweví lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun hwɛ mɛ e ɖó asú alo hwɛ mɛ e ɖó asi ɔ́, nǔkíko, awǎjijɛ, kɔndókpɔ́ é ná tín nú asú kpó asi kpó. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, bó tunwun ɖɔ jló nǔ mɔ̌kɔtɔn a nǎ ɖibla nyí kpíkpétɔ́ ɖo égbé. Planète e ka nyí Saturne kpó Pluton kpó ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ è nǎ dó tagba kpɛɖé nú mi ɖo akwɛ́ sín akpáxwé, hǔn è ɖo ɖiɖɔ jló è nǐ bló dɛ̌dɛ̌ ɖo akwɛ́ sín akpáxwé nɛ́. Có mi mɛ e ka nyí poisson lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. É ka nyí azɔ̌wiwa sín akpáxwé wɛ ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jló azɔ̌wiwa mitɔn ɔ́, é ná xwetɛ́ ɖo égbé, bɔ nǔ ɖe mi já bló alo nǔ e ɖo nukún mi ɖe ɔ́, mi ná kpé wú bó ná nyí bǐ xwíí blótɔ́ ɖo égbé sín azǎn gbe ɖo azɔ̌ sín akpáxwé. Hǔn mi ná tunwun wěkwín mi mɛ nyí poisson lɛ́ɛ ná zán, é wɛ nyí wěkwín 12gɔ́ ɔ́. Hǔn Dǎ Mɛwo Rabbi Tan sín gbe wɛ mi nyí sisetɔ́, é ná cɛ nú mi.